جی، السلام علیکم ناظرین، وخت ءَ مئے پروگرام نیما مئے چینل ءَ مئے مہمان آتکگاریں چاچا گلکند، اے کہنیں مردے، دیریگیں مردے، ششیا پول کنوں، دیریگیں تمن اور وختیگیں تمن نیما چے فرق ہیں؟ دیریگیں گبرو اور وختیگیں گبرو نیما چے فرق ہیں؟ السلام علیکم چاچا گلکند، سلسلہ ترا ما وتی پروگرام ءَ ویلکم گشوں۔ مہربانی، بہت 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 مہربانی، شکریہ۔ کرونا ہے، سلام، کرونا، سلام، کرونا ہے۔ سلام، تدی۔ جی، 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 مہربانی، ما مختصر سلام جی۔ دیر، دیر دے، کرونا ہے۔ ہاں، ٹھیک ہے۔ آ، تھوڑا تھوڑا دبا دی، ہاں۔ جی، ڈا، چے شے تھا اے متعلقہ؟ تو منی تھی اے پھولا گنگا مثال دے۔ میں پھولا گنگا کہنے وقت مرداں اور نیگے وقت مرداں چے فرق ہے؟ مجھے فرق گبر کی، نہ۔ مجھے فرق کی، نیگے وقت مردم۔ مجھے فرق کی۔ بابا کہنے مرداں پیار و محبت و الفت یکے دیگے پورا تو۔ بالکل بابا بیت مہمان خاص پہ لوگا کسے مڑے گا، دان دانا چینی و آرت چینی و دولو بھی آرت کپسگا آمد دا پھک۔ بس داسو لوگا سی چک مردہ پھکو سو۔ مردہ سی بینا سک پھکو سو، گڑ سی بھا سپاک لے مہمانا بو، مہمانا چیزے بخش تو سو بھرے بھا دو گابری۔ طلاق نے تجل منین منی۔ نی تاج کل۔ تا نی تھے، نی مہمانا بڑ گندی، مرچی یا اللہ، ادا پاسا لوگ یا منا مہمان پھولاک نگے۔ او کسے با، او مہمانیاں پاسا مر پیشا گندگنی مر درا اور تاتیاں سی لوگ با، مر بڑی کا اندرا پہ تاکا نگا دن، او کونٹا داخلی یا اللہ مندو کا نو بڑا مصیبتا۔ یار مکپا ما چوخ لوگ تی کل بابا دا، تو کانے مردم کو نوخے مردم میچے۔ نوخیں مردمانی من ریٹا نیالا، نوخیں مردم جوکنا، نوخیں مردمانی ممی فوٹو دا کیا کنا، پی نوخیں مردم جوکنا۔ ہاں۔ نوخیں مردم کوئی پیدا نہیں۔ ما ادا رائے چکا بتگا، میں گڑا جیاں کسے با، انگو میں منڈی انی را تکے، انگو لیڑواں روشے جیاں کسے بڑا بار، کمیٹی بار، روشے کسے منڈی بار۔ ما بابا ادا رائے چکا بکتگاں۔ او کسے مئے گورا او لما دیم مناگے، اباد مناگے، سنداد مناگے، ہنداد مناگے۔ ما کسے ما اے گل بڑے دروگا جی بندے میں خدائی توک سے مدرا ڈگا۔ میں ما دو بیس گند ما خوشاں، چار بیس گند ما شود خوشاں، پنچ بیس گند ما شود بندے خوشاں۔ لوگا ما چکاں گوشتو، میں ما بابا تی مقد برابروں، قدری سیاجن بروں۔ ما بابا تی وقت ظاہر کے مرضی، ما فیض آقا سے تے دل منی نہ منی۔ آ وقت گندی میں پہ دانا دن لبے، فیض آقا سے ما باغ لیڑواں لڈے، میں دیا بسو یا باغ یا کھنو۔ ما لیڑواں باغ پیدا لڈے، کتے برزا تہرا برز، تھرے کتے مٹھا کھاٹوں، یا ما بلاک سوں، آ، کانی سوں، یا کتے زور، گندی پہ لبے جنان، گندی میں لبے، آڈا میرگا کو مان میں وستے نا چوزاں کے منگا، آیا تی بوڑ دو فلان گونو، آ کتے وای اوڑیو۔ گندی بابا لبے، میں ملا بابا ایر کے وقتیو۔ نی دا بیماری کے بارے یاد کو کیا خدا پھوسی، آدمی آدمی ہے، ڈاکٹر راجا چینے۔ آدمی کی سکھا درایا چی قتل کا۔ آدمی کی بچا درایا چی قتل کا۔ آدمی کا سے سی نخوش اچھا درایا چی قتل کا۔ آدمی کی قتل بڑا، پرچا درایا چی قتل کا۔ اللہ ہی ناراضگی ہے۔ اللہ ہی ناراضگی ہے۔ بابا اللہ ہی ناراضگی ہے نہ تھے۔ ما بندہ سو۔ ما دا قتل بڑا جو ہانا گیروں ما سو زکاتی دانا بل مخط۔ زکاتی دانا ما سو بل مخط۔ کانے مردم کسے سی جو ہم بدا زکات کا چیئے، بچے کا لوگ بزرگ اپنے بدا زکات کا ون سے دب دل۔ غریب بن جی ما مسکین۔ بالکل ما بدا ما چوک لوگوں مخت۔ تفصیل ملا سوچ۔ او بابا ما وقت تو، تو ناو۔ ما دیری کے مردم۔ یکے پنجیا تاوان کا جو بے اٹکی بسے۔ تالے اڈے پھولے مز کے بگی بسے۔ ڈگاریا جوڑائے بسے۔ مال آئے بسے۔ کسے نالی ہلے پرستگا بسے۔ او کسے بلائے، کسی جوڑا یا کھائی رے پھادے دور بسے سوتی کھائی رے دا۔ اور کسی گو کیا مقصد دل، او نوکی ہشک بھی سو چیز پہ اکسے چینا، سومنا سیرے دا، لسی سومنا دا تو۔ تو چوکیا کسے، مثالے، بلائے، ریشڑائے درکتے، گدرینے درکتے، تو تی لوگا نیمگے دے باپ۔ کہ جی افتی بلوے تو کالائے۔ نی تی کل بمبت بنا یکے پکک بی، پکک بی، پکک بی۔ طلاق بی، خدا نہ بخشی۔ میرے اجنو کے کستے سکی گل رے پکگے۔ یار کانے مسئلہ مردم سکانی گل ہے، تا داری بسے۔ آیا مردم کستے دیرے، میرے اندر کپیا دی میں کو، تو گل بابا دا آیا مردم بڑتا آس دا، دا مردم آیا بڑتا کستے من کا ورگی یا شاید اس۔ نیز بابا کوئی شاید چینے۔ ما طلاق کوئی کی مطلب شما۔ بانک ءَ من سکاں گوشتو، بوگا من سکاں گوشتو، مرسو مہمان یات کو، خبردار، مہمان آکاس سے نیادے، او ساکا مہمان ابرے نیادے، مہمان حالا گرے، من یک دو برادہ سکستو، من سمجھائیں تھوں، مرسو بغانو بے۔ بڑے مہماناں نیاد بے لوگا، مہماناں کس نے حالا گرے، دراہیں بڑے آکڑے، حالا گرے، مہماناں کس نے آسن سرپا کنے، سوپرا کس نے مہماناں با۔ ضروری جی نے تو دستا ملے ہے رے تو نیادیں حالا گری۔ ہاں، نیاد میں حالا گری، یار۔ نہیں۔ یہ نگنا دے ہے با، رے۔ نہ، نہ۔ یہ دستا آفا مخت کے دور تک کا۔ اے گندگی بیماری سے احتیاط ضروری ہے۔ اے گندگی بمارا بابا نی یات کوئی اولا پھینیو۔ پیدا میں دست درائز بیت۔ نی، یہ نی پچا تو، دلا۔ نی تو کولا چے نصیحت کو، نی تو۔ نی مکولا کو تم تو درار نہ بر پہ، نی پہ دعا متی گندگی۔ مہمان یاد کو، یہاں جگہ نیا دینے۔ مہمان نی پہ سر والے وقت نیار میں بے بولنے بھی دو ڈونڈا میں اپنے کھائے، ڈاس پہ کھتے۔ مہمان کو نی کھاؤں۔ مہمان کھاؤں واسطہ کنت پہ نی گھان، استاد نی بروا مرچی میں آولی یہ وقت کہ میں۔ مہمانی است گان کن۔ مہمان نی اے بمارا وقتا دوا چی لوٹنی آت کوٹ دا میں اپنے گٹھانے۔ پریس گئے۔ آ توختی پریس گئے۔ اے بمارا کا کو مٹگا مہمانا خدا من تو شما را چکرا نشت یعنی لا را چکا من تاکانی وردنی پھوکاں سٹ گئے، نی یکدم تو بیماری تڑست گئے۔ دا بلا ہے دا، اے بمارا ہے کوئی بلاکی نے، اے بمارا خدا نہ کیتے لوگات کو، سب مہمان مئی لوگا مہمان کھاؤں، مئی سویرے شکستے ہیں۔ وتی حفاظت آ کتگا، نقاب آ چاڑتگا، دستا دستانا وتی مہمان دیا دنی، آئی حال گال کھاں، آئی نگن کھاری دا، آئی دستاں ڈیٹولاں کو شودینی، آئی ہند دا، تری لوگ آفتگا بانگا ترتگا ڈیٹولاں انگو آگو آں، تاکہ بلا تی مہمان یاد کو بلا، جراثیم مانٹے ما کراں چی منارک دستے ہیں، میرو گوں، بگا ایرگا چی دیگنے تو شاید پہ نی پہ دعا نہ لوٹانی۔ جوان کنگا بابا، شانی بابا مزے شاری مردوں، شاہ تکڑے۔ شانی بابا مزے آدمی ہے، مدود، ہے برا مطلب بڑا، بڑا کنسیاں سپری سے بڑا ہے، اسی کے پھسکڑی ہے، اس نے بگڑا ماں دی نے۔ بگڑا یلا تم، میں بلوے محسوم رہے، چکو یار بنگوا قصہ۔ مارچ بمارا ترسی۔ ہچو مہمان نوکرا، مہمان پیٹا میں گڑا لنگنی گاٹ تو، یا میں گڑا پنتوی گاٹ تو، فرضی مہمان ایر گیز کھاؤں، دال گت پہ، روگوں منڈیا۔ منڈیا روگوں بیگا کستے دہ دہ پانچ پانچ پھت گون نٹ۔ شپا کھاؤں میں گڑا بوئیں دا۔ اے دا میں گڑا بوئیں سیدھا مار ٹھالے دت، مار ریمے دت۔ روڈانی گوشتو ٹھالے ریمے ما تکوں بابا میں گڑا بیساٹ۔ اما ما گوشتے آن بس۔ ٹالا دگوں، ریما دگوں، من او نگنا چاہ توکا کنگو، سیر توکا کتو، ہندو واف نگو نیر۔ ادلا نیم ماہ کستے، اے نی الارم، اے بمارا خدا آڑ تو بارتی ممر، مانی کردے روٹا کتا داہر چینو تو کم گوشتو، بیٹھ کام نگا جندرا دنی۔ سمپلا۔ بغا بیگ نہیں ہے، چاچا۔ جنانا تو تو دوستی بغا ممبر۔ خورا، بغا بیگ ہے، کھاتا منگا اللہ دنیا دی، مر تو دکھتا منگا بیٹھ کا، چکا مر تو جنتر آج میں۔ یعنی آئی حفاظتی تدابیراں کا طاقت تو دے مہمان اڈا تو روک کے ڈا نوجوان اچھے تو گلا دے گئے۔ مہمان دے وقت بیا تو جنہ میں ٹپ ٹٹو ٹیرڑا ہوں، میدا مانو۔ مہمان پیس تو جنہ وزانی۔ مہمان یاد کر، مہمان نو کرم۔ اے بیٹا تو تیرا امید دے دا دو دا بس منگا۔ اچھا، نی دا اے نوجوان تو شک دے نوجوان بغا بیتگا رو، حالانکہ نی تو دیری چلو، دیری برگے شاید چلا بے شاید دل چھڑا تو مہمان شاہ اتفاق و محبت تو۔ نی دا چے لشکر نی تو مڈی باز ہیں۔ باوے، باوے نی گے نوجوانا درو صف کپتو نی گے گپ روگا۔ بیکار پر وقتی ایلا تینو کے موبائل یاد کو بلائے۔ ایلا ہر گمڑیا تھا بول بلائے۔ تو میں ایلا شوق سا، شوق سا۔ بلے چو کنگا۔ ما بلے چی، پدا مئے بچے یکے، کیو؟ چوک دات کے، مئے بچے چے نام تھی؟ ٹیرو؟ مئے چوک دات کے، من گو بنا پڑ گئے۔ نام چے نی؟ مئے گل بچہ، ٹلو نام نی، پڑ گئے، من گو بنا۔ ہاں۔ بنا، من گو، مئے بلانی بلوا، ما شہرا جون کا پج نیا رام۔ او اسے اودا بزرگ بلائے سی۔ ما گو پڑ گئے۔ او گستیں آولی ٹی اتکو، گنداں ہے مکرم مادے سے، میں بھی ہم جنبی کرنے، تنے دلا، تنے کرنے گونو۔ ہاں، ہیلو، ہیلو کنو۔ گنداں ایشیا بابا گونے چوک دیری ٹریکٹراں میں گرا جان مال ہاں بندی مکرنے گونی۔ گنداں یا بنے چوک نگینی، یا بنے چوک نگینی، یا بنے چوک نگینی۔ تروی چے؟ روش سر ہیں۔ روش سر ہیں، رات دے وقت تک نشتا بیدو۔ میں کہ، بابا تو یہ مردگانا فیل کنا۔ مردگا فیل بتی۔ ہمیں مردگانا تو یہ کام کرا کنا تو مردگانا، اے نی دے مستی ہے مردگانا اچو میرے کا۔ مرتی یہ گا سوال۔ میں چوک دات کے، ورتی ڈالا یہ گا سوال پکار نہیں۔ من گوشت، او بلے۔ چم، چم، دا چم دور نوتی روڈ سارا ہے، نشتہ چم چو دور چکنی ہے۔ بوت، چم دور بوتی، دا سورا درد پیتی، گستم بلا چنگان درد پیتی۔ او، تو شاید بلا۔ نہ چی، جوز ورد، من شاکان، گوشت، علاقہ، تتر۔ من گوشت، دا شاید نوکیں گبرگانی مار پہ کل غفی۔ ہی بیکاریں کستیں من گئے بچاٹو، بچاٹو من گئے دو با پھگے ہر مرے یاری۔ من گوشت، تو کیوں اتھاں گور والی روشا گنداں؟ من پنجی ہوں سی۔ مور تو جلو یہ بچاٹو آن تھاں گو دو بالا، گوشتی من تھنگتی ہوں۔ جلو یہ تھنگتی آن تھاں گو دو، گوشتی چار کے پتہ، شام پیرے مر متی کی۔ من گوشت، بابا، دیری مڑ کت کنی بچاٹو۔ بچاٹو، بچاٹو، بیکاریں من گئے، نہ میں ریشے، نہ بلوچی، نہ کوچی، نہ میں سب کیا بھی، کوئی شک نہیں۔ ناڈا نی اے بچاٹو تھاں گو برگو۔ ماتی تے۔ اور پھر لاشے مارکس کا، کچے سنگ پودان ہو گئے، کچے پودان ہو گئے۔ او سونے تے آمردان بندی تو مر گئے گونو چوک، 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 چوک۔ بول تو چے بلو۔ گوشتی، من ورتو باوے، باوے جو گبرو تے ہستے، چینا گبرو چلوٹتے۔ پر دیری بیگا۔ ڈیشا توپک زوڑے شتے، ساتاں شتے، شکاراں شتے، نیڈا توپک تستے جنانی آپو ایما ہے۔ بابا دیری مرداں چوک تو، مر نشتگا تو، مرداں گچنی دا، مرداں کتے ہست لیم کام، او مرداں کتے گودرک سوں، مرداں کتے مر پنجرا زڑ سوں۔ تعلیم بابا چینے نی نوکے بچا ٹوگلے پھادات کا، مرگے بیکارے شنی مار پہ بولی چنی ہے۔ ادا جہلا فوجی من گئے آمائے، چور وائے پجے تھم چیوں، اسے بلایوں کل میں بچا ٹوگلیں۔ او گندائے شان کو سہچینے۔ ما شان گھر ور ما حالا مولی سی چورو من کات کو بلا جاتک حالا گرگانی گوشتوں۔ حالا بس چلو حال ہے، ٹھیک ہے، سا مرد دے تھا، سلام میں جائے دے سا تھور سے گائے۔ گوشت یار، نہ ہاں، کپڑ جیان تو۔ گوشتی کچے ڈاڈا جیان تو چاند چکا پوجی تو سا دائی میرا حالاں دے۔ مر تو بریکسی ہو جا، بریکسی کھڑا ہر گا کرے، بچ لمبا حالا لوٹوں، تو چاند چکا، چاند چکا ما دن تک بلائیں سا کستے ما تک لوگو کے۔ ما۔ نہ، اے کرکٹ والے ہوں، اے کال اچھا۔ اے نا، پھر دبائے گو نے دل ہوتی، دل ہوتی، دل، یک ریاض تو، یک ریاض، یک ریاض۔ من گوشت، چی؟ من چلو دا من گوشت، میرا وکٹ آؤٹ بھی۔ یار، من در بگارے بات تو نوکی، میں دو ہلک سو سوختی میں دے دل من سو، دو ہلک سو، تو لا بور دو ہلک۔ دو ہلک سو نی تیار ہو گٹ تو مالا نی درکشن۔ ہاں۔ من تو اے دو سال روشا من پیا گڑو، چینے اے بئی مان دوک نو گوئیں دا من چیئے تو میں بچا ٹوگلا۔ ہاں۔ بچا بابا، ٹوگلا۔ ہاؤ۔ بچا ٹوگلا۔ اے، ہاؤ۔ اے بابا دبائے گو ننٹ درا دے دیری چو میں جنم نہ گٹو دیا اے زال تو کنجر خوشتوں۔ ہاں۔ میرے دے دبائے گو ننٹ۔ گندا۔ میں مخلوق مچ بھی ہاں، تو۔ ما ایوڑی وی روٹا گلے سر، ما ادا سہ روٹا چلے، سہ روٹا پر ما گار نہ مالا۔ تا بکو دے۔ ما بولو گا بابا ما ادا تھی تھلے او من گا گو، وٹ سر سیما گو، بڑ روٹا کسے گو، رند ما گو، بڑ مروٹا ما گو، تا ما مال بھالا بجیا۔ بیگا گندا، اے نی چار نی روٹا ما بمنا گندا چے۔ ایدا پورا گہیڑے جوڑتا، آ مالا داتو، آ مئی زیار، ہر چیز تی چماں کلٹ، ڈگار میرگا پکو بیزو چو دیری مائے پٹی پکو کسوں۔ من گوشت تو شاہ خدا تب کان، شاہ میر کے کارے تو نی بیا اوں کم باہیں چیزی، ما ادا چیز آیا چوک دار کا درس کا مطلب، شاہ اکھر، اکھر بیچن تب چی بھی من تھے نا، گبرو میں مرد درد دی چیز تو ملے دی کلر دی کو بابا، تو گار پھیری میں بابا، صبر بکی۔ روپیہ کو تو بس پاپا کو پر پر۔ پایا، اجوار ما باپ کو پیرے آدمی ہے، من باپ۔ چاچا نی تو گال ورا سن، اے گند، اے کال زیادتی ہے، کنے کے گڈ، کریکٹر میدانی ہے، لیکن اے گٹن نے مر اچھی، چاچا پر کل کان سے ڈگار تماک تو۔ چاچا گل کندے۔ دا چاچا گل کند گرے نو، اچھا، دا تو کشتے کستے ایسے تو آؤٹ ہیں۔ من کچھ پیشی کے دیری گیا، مجھے حکمران کا سوہم پچنی تو نہیں، میں کستے دیری آلا سے کستے۔ وزیر اعلیٰ نویز ہوتا ہی، وزیر اعلیٰ ریکویسٹ ہیں، کسے پھج کاری، لازا لازا چکار مرشی میں وزیر اعلیٰ ریکویسٹ ہیں۔ دا ہر ایرا کیک سے کچھ کلا کرونا ہے، مڑو دا شے دیر نندی چو چو کھاں۔ ہر کا کستے میں بلوچا پاگ چکا رہی۔ پاگ سگر رہی۔ اچھا، ٹھیک ہے، سرا۔ پاگ سگر رہی، ہستے میدا، منا کو لاہور بلوا چیز سگر رہی۔ لاہور بلوا تھا میں سگر رہی، میدا سگر رہی۔ سگر سر پر یاد کو لی ریڈا پاگ کھاؤ۔ کستے مار کانے مردان رکھے۔ میں کھولا یا منے چک دم کنو، کنائے نو کان سے وزیر اعلیٰ۔ نا، ٹھیک ہے، وزیر اعلیٰ جی۔ کانے مڈا بکو گرے ہوں۔ کانے مردم تو مجبور کے بگرے ڈلا ہے۔ کانے مردنی بورڈ تے آخر آڑ تو ناظرین پروگرام میں شے شڈات کو ایشیا شیئر کنے گپ شپ واسطہ جوڑے تھے کسی دل آزاری واسطہ چین جوڑے تھے۔ اللہ شر خوش خان محبتانی سلام۔ چینل متعلقہ چیش ہے۔ ایرا چیش ہے۔ ایرا میں خوشی کی ہے، میں چینل لائک کنے، شیئر کنے، ڈات کو شیئر کنے تھی، سبسکرائب کنے تھی۔ مرگا کنے تو مر سگے مرگا۔ ابا مرگا کنے تو جائے۔ او دو داک مرد یا میں اٹھو عمر دا کل نام آقا سے بلاؤں۔ میں سلام ہوں۔ میں دیوار میں تھا ہوں، میں آج میں لگی۔ باقی را کل مر بس کے سی لے مارا کو بس۔ وائی وہ پدلا سی داخل کر۔ اوہ ہو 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 ہو۔ با ناظرین، تھینک یو۔ اے صرف ویڈیو جوڑیں تھے، صرف ٹائم پاس کنے واسطہ، ایشی دل چکا نواں گرے، کسے میں گالورے محسوس تو آہی ہمار معاف کنے۔ بہت بہت شکریہ، محبتانی سلام، خدا حافظ۔ نوکیں پروگرام یا پدا تروں کو۔ اے انٹرٹینمنٹ واسطہ جوڑیں تھے مردوں۔